Halo. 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 Kenalke, namo aku Soleh, umur aku 39 tahun. Aku berasal dari kota Palembang, khususnyo di Dusun Selapan. Gawean aku sehari-hari dak pulo ado, di galak diajak wong ngunjal salon laju, ngunjal gelam laju. Kadang aku jugo galak meneri sambar angin kan di bawah rumah itu kan. Dan jugo aku ni kadang nyari duit seseran kan, kadang aku ni melok wong galak ngingon iwak sale, terus aku ni galak ngingon-ngingon sapi kan, apalagi nak lebaran ini kan, jadi kito ngingonnyo dari sekarang gitu. Enggak, pertanyaan saya, wirausaha dalam bidang agriculture. Menternakan sapi dan juga ini. Iyo, maksudnyo tu ngingon sapi, yo, peternakan. Kalu wong nak ini kan, nak akikah, kami jual sapi. Peternakan. Eh, kamu lucu deh. Uji siapo lucu? Dak katek-katek aku lucu. Mano ado wong se-Palembang angat ini ngomongnyo aku lucu, dak katek gitu. Iyo, ngomong kosong itu. Jujur, pas pertamo aku masuk panggung MasterChef itu, itu tu agak merinding ya. Ya soalnyo kan dalam panggung itu kan ini ni, banyak AC, jadi dingin, kirik badan. Jadi pas aku kalu di rumah tu kan, dak katek, kadang bekipasan kan, bekas kotak susu lah kan, ngipas di ini kan. Makannya tuh kayak gemulai tapi suaranya. Ya emang gerakan aku ni memang agak gemulai itu. Jadi aku ni kan mantan ini apa, nari aerobik, aerobik gitu nah. Ini suara aku di koko, nah aku ni melok Indonesian Idol kan. Biaso be aku. Oke, hari ini memasak apa? Hari ini aku masak tumisan genjer samo sambal embem. Ah, Indonesia. Aku maafnyo dak pulo pacak aku bahasa Indonesia, iyo. Karena aku ni, yo namonyo dak tamat kan sekolah kan. Tamat jugo SD. Iyo, wong tuo aku ni, ni biaso kan. Saro nyari duit zaman sekarang. Bingung dia. Bahasa Indonesia nggak ada, bingung dia. Terus kau udah punya bisnis agriculture, peternakan. Ngapain ikut masak? Tujuan aku melok MasterChef ini karena aku nak nunjuki bahwa aku ni biso masak. Karena bini aku dak pacak masak. Pacaknyo beraes bae, katek-katek gawe tu main Facebook. Sampe ke langguk magrib. Setelah magrib sampe main Facebook, Facebook tu lah. Kamu dari mana sih? Aku asli wong Kemang Bejalu. Berarti kamu tinggal di Bintaro? Tak naruh. Aku iko bukan orang Bintaro. Aku iko orang Kemang Bejalu. Excuse me? Sebenernyo aku seneng samo Chef Juna, iyo. Karena rambut Chef Juna itu klimis nian. Aku pengen rambut cak nurut Chef Juna tu. Nah, kan? Makanya tuh, jangan suruh potong. Ada yang suka sama rambutnya. Waktunya tinggal 3 menit. Wait, slow. Wayah numis genjer bae dak pulo nyampe 5 menit aku. Kecuali masak 8 jam. Aku lah biaso melok wong-wong. Slow, Beb, mantan begawe rumah makan aku. Jadi kamu menjadi public figure yang menginspirasi orang untuk masak bahan-bahan yang ada di dapur. Yo, aku lah biaso melok wong no. Kapan wong ado wong kawin-kawin kan, aku lah galak tukang masak nasi minyaknyo kan. Lah biaso aku cak itu. Ya. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Good. Stop. Gnocchi dengan Resep ini kamu belajar dari mana? Resep ini aku belajar samo zaman-zaman nyai aku dulu, Chef, iyo. Karena resep ini, tumisan sambel embem ini, itu sudah lamo nian, Chef. Khusus wong Palembang. Wong Palembang pasti tahu. Nggak lihat YouTube, nggak lihat resep lain-lain. Iya. Mano, Chef, nak nyingok YouTube. HP dak katik. Urusan HP. Makan lagi saro kami. Kapan itu dapat bantuan dulu baru nak makan. Itu saro kami nak makan. Enak serius ya? Maju, Beb. Dicicip, ih. Malam tahun baru nak kemano kito, Beb? Melok be samo aku jalan ke Benteng. No. Katonyo tadi galak nak jalan samo aku malam tahun baru. Saya minta tolong yang aku be, iyo. Aduh, mending ah, malah aku nak jalan samo siapo malam tahun baru. Nanti ya, mending malah. Saya nggak ngomong apa-apa loh. Iya. Yo bro, cicip yo bro, yo. Aku dak menang jugo dak apo, lah sakit hati aku. Oke, voting. Silakan ke depan. Sudah, payo nah. Nah, ngapo? Dari saya, saya harus bilang no. Ya sudah, memang aku ndai keciknyo, memang dak pantes. Alah. Chef Renata benar. Chef Renata memang benar. Aku minta, aku berharap Chef Juna yes untuk aku. Untuk kali ini yes. Oke, terima kasih. Sama aku, Chef. Cukup sampai sini saja kan? Cukup tak lagi, cukup tak lagi cinta, karena kita di sini saja. Ya udah. Kalau menurut saya cuma kurang nasi, oke? Jadi yes. Ngana bangka dada, kong bajamping-jamping. Anjing, anjing, anjing bangga. Anjing, anjing bangga, anjing bangga, anjing bangga. Ai, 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 anjing bangga. Anjing, anjing, anjing bangga. Anjing, anjing bangga, anjing bangga, anjing bangga. Ai, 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 anjing bangga. Ikan hiu makan tomat, rasanya anjing bangga. Oh, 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 ya, oh, daging, rasanya anjing bangga. Anjing bangga, anjing bangga. Oh, daging, oh, daging, rasanya anjing bangga. Oh, ya, oh, ya, oh, daging. Ngana bangka dada, kong bajamping-jamping. Anjing, anjing, anjing bangga.